Pakai pengaman atau enggak? Enggak. Kira protokol sekarang so apa ya? Oke guys, kembali lagi dengan torang. Torang? Wah, ya betul, betul. Iya, no. Dia pe masa libur di sini so abis, jadi musti bale pa dia pe habitat yang, iya. Jadi itu yang biasa torang lia dia menghibur ngoni. Oke, menghibur. Torang masih boleh baku dapa ulang, cuma butuh waktu kan. Cuma kita belum mandi sih. Nah, sudah. Nggak kentara kok di kamera. Nggak kentara sih, masa. Sebelum dia pigi, alangkah baiknya dia bikin konten terakhir dan bertanggung jawab toh. Jadi harus. Tapi ini bukan keluar tim. Cuma dia akan kembali ke habitatnya. Karena torang kan ada habitat masing-masing toh. Ini konten terakhir di tahun ini deng dia. Jadi kita mau bertanya langsung jo, kang. Langsung jo tanya. Langsung jujur jo. Oh. Ngana lebih sayang sama cowok atau orang tua? Orang tua, no. Pastilah kan. Pas nomor 1. Cara pertanyaan ini mau nga jawab mesti jujur. Kalaupun nga jawab jujur, orang lain boleh bohong nih, ah nih orang ini pasti nafik kan. Ini cerita ini sebelum ada deng dia ya. Jadi waktu nga sebelum deng dia itu ada nggak cowok yang rupa nga idam-idamkan? Ada. Ada. Pada dia lah. Nah, jadi de pe pertanyaan cuma begini deh. Ngana kata hidup susah. Mar hanya karena nga mo dapa tu cowok itu, nga pe ambisi so besar skali dang sampe nga mo dapa tu cowok itu. Jadi nga sok kaya no. Di depan pa dia nga bilang, oh kita kok begini, kita begini. Karena nggak jadi muncul nga pe identitas asli. Jadi kita, ah, mengerti? Iya, mengerti, mengerti. Kong nga pe mama kebetulan ada minta pertolongan pa, mungkin nga pe mama ada ambe kelapa toh. Toh, ambe kelapa kong so kena ujang. Kong nga di rumah kong tu nga pe dia itu dia batelfon to pa ngana. Ngana bilang kemari kwa di tampa itu. Ah, kebetulan nga pe mama di tampa yang sama. Ah, nga pe ma yang telfon. Nga pe ma telfon. Abis dia telfon, nga pe ma telfon. Kita kemari kwa. Kemari kwa. Napa mama begini mau ambil tu kelapa, bawa kwa tu gerobak yang di sebelah rumah itu nga bawa. Baru nga pe posisi tu cowok tahu itu ngana kata so siap mau pi pa dia. Dia pe pertanyaan, ngana pigi pilih yang mana? Mar dong baku sama-sama sih. Ta pe mama no. Nga pigi pa nga pe mama dengan, maksud, coba nga pikir ini, jangan pikir cuma pertanyaan, nga pikir ini hayat ini da terjadi no. Kalau nga pigi situ udah tahu sih kebenaran. Tahu merasa ya. Enggak sih, kita lebih otomatis ta pe mama sih. Nah, jadi tetap nga pigi dang no. Memang karena kalau memang awalnya kan ada tutupi, tapi kalau memang dia betul-betul kan Oh iya, betul, betul. Tetap di saat itu dia harus terima tapi oke. Apapun. Berarti ngana pilih? Ta pe mama no ta pigi. Ngana sayang nggak sama mama? Sayang sekali. Bilang dulu, I love you mama. Love you mama. Nga pe ma kata ada sakit. Kong? Nga pe doi tinggal 10.000 kong itu picis 200. Kong? Toh, picis 200. Nah, kong nga pe mama pe saki itu cuma boleh bae deng tu obat yang mo beli cuma 10.000. Kong ngoni pe doi sini ada orang bantu, kong ngoni pe doi cuma memang mentok 10.000 itu. Ambe tu picis dang, atau di popoji gitu. Ah, pas nga pe lewat, rupa di sekolah, di muka sekolah banyak sekali orang. Itu so nga pe teman-teman, orang yang benci pa ngana, orang yang takut pa ngana, orang yang nga pe mantan, nga pe mantan gebetan, so semua ada di situ, mar banyak sekali orang. Pas nga pe sampe di tengah, tu doi ciri kong tahambur. Orang-orang nintau dang, tu doi asal dari mana. De pe pertanyaan, nga mo pungu nda? Mau pungu. Dari isi hati. Iya, mau pungu. Nda mungkin lah. Mau pungu karena dari posisi begini. Kita pe malu deng ta pe rasa sayang ke orang tua, maksudnya ta pe rasa sayang ke orang tua lebih besar daripada. Oh iya, coba kita tuh tahu ini kan so nada-nada sedih-sedih dang. Iya. Mungkin lah. Oh, Tuhan, kita bayangkan. Wah, Tuhan kok. Tapi kita mungkin lah. Biar kita karena pencuri. Iya, gitu. Pikiran itu bukan kita pe malu, tapi pikiran, nah, itu tapi. Ngana mo pungu nda? Mo pungu. Karena di pikiran itu bukan ta pe malu karena dorang, tapi ta pe pikiran tetap mama. Yes. Iya, memang begitu dang. Terbaik. Apa deng itu malu itu dia dengan ta pe ma pe kesembuhan dang. Mungkin Bang Anas semuanya mau pungu, tapi ada kita mau pungu, kita mau pungu, kita mau pungu. Mungkin kalau dia mau pungu. Nah, kita tetap mau pungu. Karena dia besar itu malu paling banyak dan bukan sayang kan. Nah, tetap ta pungu, ta pungu. Kita orang yang kuat, bekerja keras, sayang orang tua. I love you mama. Kita kalau di rumah dang, kita kalau di rumah, tadi mau lihat ya mama bekerja, makanya kita tidur supaya nyanda ada pelinya. Oh pasti. Ya no. Bukan anak ganti mau bekerja, ngana tidur. Nah, ya, intinya ngana pungu lah. Toh? Ngana pungu lah tetap. Berapa bulan ya di sini? Apa? Ampa. 4 bulan ada hal yang paling senang yang ngana rasa ngana ada bikin di sini apa? Banyak sih. Paling. Paling. Rupa nga rasa ini alasan kita suka bertahan. Semua orang di tampa yang dia pikirkan ada de pe rasa nyaman to, yang tertentu, entah itu dari de pe tampa, entah dari apa, entah anu, nah. Terus. Apa nah yang paling tuh? Yang paling apa? Suka di sini. Nda lah, nda mungkin. Sedangkan sekolah harus ada tuntutan sampe nga rajin ke sekolah. Sedangkan gereja saya banyak orang masuk gereja itu cuma karena melihat dia. Toh, jadi nda mungkin lah di tampa sini. Iya sih, ada sih. Nggak usah bilang nama, maksud apa, ada orang? Orang. Oh, orang. Karena ada orang. Bilang, nggak usah sebut. Kita cuma da tanya dang, rupa kita suka sini karena rame. Oh. Nah, atau ada itu kan Ada orang. Jawaban orang. Ya dialah. Nga pernah nda menangis sama cowok? Pernah no. Berapa kali? Kira-kira sekitaran jo. Memang selalu tersakiti sih. Pernah nggak menangis sama pacar? Pernah lah. Nggak mungkin ada pun perempuan nggak ada yang Mar ta kira banyak perempuan yang kuat. Kuat-kuat, tapi tetap Dulu. Tetap menangis, tetap akan mau menangis. Karena kalau kita pe orang apa-apa sih paling banyak langsung dengan air mata kan. Lebih ke pribadi situ kan. Ah, lebih ke Jadi apa, kita apa? Iyo, ta apa sadiki langsung tabawa menangis begitu semacam. Baperan. Oke. Goodbye. Nah, selama di sini toh. Jadi pas nga pe pulang, ada nda hal yang bikin ngana mau kangen di tampa ini? Dia mau jawab yang Sesuai apa yang ngana tangkap dari pertanyaan. Orang rumah. Nah, itu satu, orang rumah. Baru dia lah. Doi dang. Doi lah. Apa lagi? Yang rupa ngana mau rindu dang tampa ini. Ini konten terakhir lah, sedikit lagi oto so mo ambil. Iya, Bang. Berapa ini? Jam berapa ini? Oto so mo ambil jam berapa? Jam 3. Jam 3 ini jam. Iya. Sama setengah. Orang bikin konten memang konten epic sekali, konten terakhir langsung mau pikir. Ya, jawab dulu pertanyaan. Terus itu sih, lebih ke suasana sini lah. Suasana sini di rumah ini, mama papa semua, dan baru deng dia lah. Deng dia. Nah, nyaman nggak deng torang? Bikin konten. Nyaman. Torang jalan sama-sama, bikin sama-sama. Nyaman lah, kalau nak nyaman nggak bertahan selama 4 bulan. Tuhan Yesus yang berkuasa sama semua. Pigi sama-sama, toh. Next, ini torang akan masuk segmen pertanyaan cepat ya. Kita mau tanya cepat. Tadi kan sudah tentang apa-apa yang kita penasaran dari mata tanya. Siapa yang pakai baruci? Nah. Ganteng atau kaya? Ganteng. Oke. Walaupun ngoni susah, makan kerupuk tiap hari, yang penting dia ganteng. Nah. Enggak lah. Nah, jawab jangan begitu, jangan begitu. Jawab sesuai yang ada. Oh iya, iya. Udah, yuk. Jadi walaupun ngoni makan kerupuk tiap hari, yang penting dia ganteng, toh? Walaupun ngana nyanda makan 1 hari, biar dia tetap apa kok ganteng. Begitu. Iya, iya. Wah, biar dia tidak makan setiap hari. Yang penting tak ada dia muka kan. Lihat ganteng. Oh, gitu. Jawab cepat e. Oh. Tuh tahu apa tahu tanya. Batato mar ganteng atau nyak batato mar bisae? Nak batato mar bisae. Masa le. Tudududu. Bisae. Tudududu. Soalnya pakai tanya juga alasan kok. Ih, nyanda, maksud dasar apa yang anda jawab itu? Oh. Panjang atau pendek? Panjang. Pakai pengaman atau enggak? Nak. Masa enggak takut corona so? Enggak. Pengaman apa dulu? Ih, bukan, protokol itu kan pengaman, mencegah yang Iyalah. Masker. Ingat bilang kan enggak? Nah. Siapa alasan enggak? Ngana memang enggak takut corona. Takut. Siapa enggak dong, enggak pakai pengaman. Mau lebih ke ini no, untuk lebih jangan yang biar nak pakai ini nomor jangan asal-asal. Oke, next. Besar atau kecil? Kecil. Tuh HP. Oh, tuh HP. Nah, maksud nggak lebih suka yang nggak terlalu besar lah. Maksud pas lah. Pas. Kalau kau besar kan tip. Yang nak besar, yang nak kecil lah. Iya. Pas, pas, pas dang. Yang penting enak dong. Enak. Enak, maksudnya. Kalau besar kan terlalu. Terlalu ribet dang mo pegang. Jadi kalau kecil kan Masih masuk dan pepoji susah tuh. Susah. Kalau sedang kan susah pepoji. Iya, iya, iya. Hitam atau putih? Hitam. Maksud, ah iya, jadi lebih suka yang warna hitam lah. Nah, hitam sekali sih maksudnya. Kalau putih kok gimana nih? Aneh dong jadi ya, sosis nih. Oh, maksud berwarna nah. Ubin. Ubin. Di atas atau di bawah? Di atas. Maksudnya kan kalau di bawah kan sunyi gitu. Kalau di bawah kan sunyi tuh. Kan di atas sini kan rame, banyak rame ini tuh kan. Banyak. Iya, di bawah situ rame ini kan. Dipancing atau memancing? Mancing. Kan kalau dipancing berapa orang, weh coba, oh sudah pancing kita, sudah pancing, lebih bae torang mancing supaya fresh, lega, toh? Selingkuh atau dapa selingkuh? Dapa selingkuh. Biasa kalau dapa selingkuh bagila. Tapi kalau kita selingkuh, pa kita pe diri ndak ada pikiran kita mau berselingkuh. Oh, kalau cuma menyelingkuhi. Cuma ya. Maksud, kalau cuma menyelingkuh atau Nggak sih. Kita yang apa ya? Ya, nah, sudah kan kita tanya tuh, jadi nga pilih dang. Kan cuma dua pertanyaan. Cowok pasung mar tukang selingkuh atau cowok bisae mar setia? Cowok bisae mar dia setia. Aduh, cowok bisae mar setia. Yang maksud cowok nggak perjelas dulu. Oh, kan itu kita kasih pilihan nah. Cuma pilihan. Ayo, mar masuk. Iya. Kita masuk ke semua kali. Tapi pokoknya intinya lebih bae bisae mar setia. Ya, oke. Jadi kita so habis pertanyaan karena torang da bikin video ini mendadak, karena dia so mo pulang, oto so mo kemari, mau datang ambil pa dia. Jadi alangkah baiknya diangan pamit toh, pamit ngoni semua, dadah. Torang bikin konten deng pertanyaan-pertanyaan tadi nggak ada skrip apa-apa, cuma jujur karena kita memang suka batanya deh. Ya itu. Oke guys, mungkin ini konten Terakhir. Terakhir. Bukan konten terakhir dalam arti keluar dari tim, tak sih, maksudnya bikin konten dang. Konten karena terakhir di tahun inilah. Iyo, konten terakhir di tahun ini, bulan ini, tanggal ini. Karena mau pulang, belum tahu balik kapan, intinya ini konten terakhir di tahun ini. Mar intinya masih bale. Depe ini tetap masih sama. Dia akan balik ngoni, jadi ngoni jangan pasti yo, Pak, boleh. Kita benci sekarang nih, YouTube sistem bot apa sih? Kami dikendalikan. Jadi kalau ngoni mau tanya tuh satu mana, kan ini cuma dua, dia ada kerja. Sebenarnya ini lagi kita pinjam kerja tuh, cuma kebetulan Karena ini kan konten mendadak kan. Konten mendadak. Torang kote sebenarnya bikin konten ini karena torang so kerja semua. Dia mau bikin, torang dia mau kerja. Jadi torang waktu saja susah. Susah, jadi so kadang bikin konten. Jadi cukup jo. Bagoyang. Terima kasih. Lagu, hanya mau bilang kalau sapu hati sudah cinta.